براہوئی قوم کہ ارے، اوفتا کردار مست انت مسنے، ننے انت کروئی ءِ۔ و مست ئنا بندغ آک ہندن پاریرہ، کس اس کہ مسکہ بندغ دا ہمپیرہ بٹیرہ، نن دا جہلاوان نا انو۔ گڑا ہرفیرہ کہ مائی چناک نے جیجا امرو؟ پائے داوسکا ہمو کنا پاننگا باوئی آ ہنکین تا بٹرہ، ہمو چلیرہ، باقی خدا بھلن کروئے تہ سمجھ پیدا کرور۔ تو ننا مست ئنا گڑا ہرا ہیت سمجھ ٹی بتوکہ، باوئی آ ہنکین تا بٹیکہ، آیا دا شرو جاگہ سے یا شرو صف، دا ہیت ءِ کین یا کپن، تینا باوہ پیرہ نا بندغ کردار ءِ ہرک، دا گڑا مچیک مریرہ ہننی کہ، کہ ننا مست ئنا انت کرینو، داسہ نن امر چلین، ننا ہمو تہذیب، ننا ہمو کردار بھلا تا باقی رہینگے۔ حدیث شریف ٹی بریک کہ اذکروا موتاکم بالخیر، تینا دنیا غان ہنوکا بندغ آتا جوانی تے بیان کبو، خامی مریک انسان ٹی، لیکن کھینگ آن پد ابا اللہ فلانے بشخے اوٹی دا خوبی کسو، تو اینو نورا مینگل نا جوانی تا بیان کننگ کہ نم مچرے، بننگ کہ مچرے، دا اللہ نا رحمت اسے۔ نما پین پروگرام مروئے، براہوئی گری نا تینا گڑا انتو اوف نم چاورے تینا تے، لیکن دا وخت ئنا ہرا پروگرام کہ ارے، بزرگ آک لکھیرہ کہ تنزل الرحمت عند ذکر الصالحین، جواننگا بندغ آتا ہراڑے تذکرہ مرے، اوڑے اللہ نا رحمت مریک۔ تو نورا مینگل مولانا صاحب نمے اونا بنفے تفصیل ءِ۔ حضرت، دا تعلق تحریک ریشمی رومال کہ ہرا اسک، اصل ٹی خلافت اس ترکی نا، ننا مسلمان تا ہمو حکومت اس، ریاست قلات ہموفتا ماتحت اسک۔ اے سلطان ٹیپو اسکا دا علاقہ غاک کہ اسر ہمونا ماتحت، لیکن تینا تا کمزوری نالائکی تان انگریز بس مسلط مس۔ اول ہندوستان آ مس، ہندوستان ٹی پاکستان نا حدود آ کسو۔ بلوچستان نا زی آ انگریز مسلط مس، لیکن اونا معاہدہ انگریز تو یکہ مروکے اور اونا خلاف گڑا شریعت نا مطابق جہاد مسک۔ داسہ اسلامی حکومت اسک ترکی نا، ہراتم دا جنگ کہ مس، اوٹی ترکی جرمنی تو سنگت مس، پدان اوفتے بس شکست، اور گڑا دا حالت آک ہنار بدل مسو، ننا حرمین نا ایلو جاگہ غاتا ہندنو ننا زیہا مصیبت آک بسو، تینا علاقہ غاتیٹ ہراڑے 11میکو صدی ہجری آن، 11میکو صدی ہجری آن دا بلوچستان ٹی نصیر خان نوری نا زمانہ غان قرآن حدیث نا مطابق فیصلہ آک مسرہ، ہندا انگریز بس دافتے ختم کرے۔ فوجداری مقدمہ غاک ایہن نا شریعت آ مطابق مسرہ۔ داسہ ترکی ءِ کہ ترکی نا تنگ کریر اونا انتے انگریز 60,000 فوجی تینا ہناکا گدرا، یعنی برطانیہ نا ہرا حکومت اس، ننا زیہا او مسلط اس، ہندا جاگہ نا بندغ آتان 60,000 فوجی ترکی نا خلاف گدارینگ ٹی اسک۔ گڑا مولانا محمد صادق رحمہ اللہ نا پارہ، اود نورا مینگل ءِ پارے، حقائق آتے اللہ چاہک، ہر گڑاسے نا سند نا ضرورت مریک۔ فاروق پنی و کراچی ٹی اسہ بندغ اسے نیکو ئس، او کنتو ٹرانک کرے، ہمو لی مارکیٹ نا اسہ ئس کہ مولانا محمد صادق رحمہ اللہ تغ ٹی خنانے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ءِ کہ بکرا پیڑیا اسہ بندغ ئس بسنے، اونا حلیہ دادے، اودے پار انگریز نا خلاف بش مریر تاکہ دانگا نا فوج آک دہنی ہنپس ترکی نا خلاف۔ اور داڑکے کہ ارے، ولدا تین تو داڑے ہندا انتاک مسو، علماء آک ہمیکا ہلیس، دا علاقہ داکا مستی قلات پشتون ایریا ٹی بشو نامی اسہ افغان اس مسنے، شیرانی سے، مولانا شیرانی نا قبیلہ غان دا بندغ ءِ انگریز تو جنگ تسنے، لخے تہ خلکنو، ہمیڑے درینو کہ دا ننا دہن خلاف ءِ۔ تو گڑا داڑے ہراتم علماء تا پاننگا بش مسر، گڑا دا انگریز نا خلاف جنگ تسو۔ اور پدان مرسا اللہ نا شان ءِ زہری ٹی مچ مسو کہ پھگا ءِ حملہ کروئی ءِ ننے سوراب ءِ۔ اور ایڑے علماء، مولانا شیخ الہند رحمہ اللہ نا مدینہ شریف ٹی، مکہ شریف ٹی انور پاشا ئس، اوفتے پائے ننا ملک ءِ آزاد کبو، نن تو مدد کبو۔ امر برین، ننے ہندنو جاگہ اس بنفبو خاصو، گڑا مولانا عبید اللہ سندھی اوفتے بنفے، وڈھ ئنا خضدار نا نقشہ ءِ تس، ہرا خنتویس دا علاقہ غاتے، لیکن ہرا ملک ئنا انت ٹی خناسس، پاریسس کہ دا بحری اور خشکی والا انت آتان محفوظ و علاقہ سے۔ دا کہ ارے جنگ ارا قسم ئنا مریک، اسٹ ہندن روبرو مس، ایلو ہندن کہ دا طالبان آک اسو داڑے جنگ تسو، چھاپہ مار جنگ مریک، گڑا اوڑکہ مش تا ضرورت ءِ، او پائے دا ہندنو علاقہ ءُ، بندغ آک تا دیندارو اور داڑے چھاپہ جنگ مننگ کیک۔ ترکی ہم تیار مس، لکھا تس۔ ہمو خط ءِ ہیسر، اسہ بندغ ئسے ہیس تہ، داکا دریر تہ افغانستان آ ءِ۔ افغانستان ہم داڑکہ تیار مس۔ ہمودے ولدا لکھار عبدالحق پنی ءُ اسہ بندغ ئس ئس، پچ ئنا واپار کریکہ، رومال ئسے آ لکھار ہندا ہرا کہ افغانستان نا بادشاہ ئس اود، اور دا معاہدہ ءِ کریر کہ ترکی برے ای مدد کروٹ نم تو۔ ہمود بس دین پور ٹی انگریز ءِ خبر تما کہ دہنو خط اس چرینگ ٹی ءِ۔ مہلوان ہنانگان اودے انت مس۔ برسا برسا حیدرآباد ٹی عبدالرحیم پنی ءُ اسہ بندغ ئسے ہندا خط ءِ ہرا رومال نا صورت ٹی ئس، رلی سے ٹی گنڈینگ ٹی ئسک کہ ناگبان آن انگریز نا فوج اراغا تہ چھاپہ خلک۔ دا نرا کہ کنے آن معلومات کرور، رلی ءُ ہرار کہ اڑے دا خط ءِ خنار تہ، دا تحریک ریشمی رومال ہرا مشہور ءُ اسہ لفظ ئسے، دا تحریک ریشمی رومال ہمو مولانا شیخ الہند رحمہ اللہ نا ءِ۔ اور محمد صادق کھڈا والا اونا شاگرد ئسک۔ گڑا داڑے زہری ٹی بلبل آن دائی ہموڑے فوج آک مچو، اور اوٹی خان محمد زرکزئی اوفتا بھلا ءِ، ایلم ءِ تہ نورا مینگل ءِ، شیر علی ءِ، تینا گرگناڑی نا مار ءِ، نورا مینگل کل ہنداڑے موجود ءُ۔ اچھا، ہنداڑے داسہ نن پھگا ءِ حملہ کرون، قدرت ہندنو حادث اس مس اوفتا تین پہ تین نا کہ ہمو حملہ مننگ کتو۔ داسہ نورا مینگل تینا ہمو جہاد ٹی اسر، گرگناڑی اس جہاد ٹی ءُ۔ نورا مینگل ساروڑ آن دائی ہننگ بننگ ٹی ءِ۔ اودے پاریر کہ پہاڑ خان کہ ارے ساسولی نا سڑدار ءِ، پہاڑ خان ءِ یا پین اسٹ ئسے، دانا زی آ حملہ مس، انگریز بسنے، خلق ءِ تہ خلکنے، چنا نیاڑی تہ ہرفینے کائک۔ ہمیکا بسنو، دا مون آن جاگہ سے سیمان تولئی کیرہ، سرڑو کھنڈول ئسے۔ ہنداڑان ہنانے ہیپار مسنے۔ ہیپار کہ مسنے زیدی نا پارئی۔ تو پارینو تہ نہ، بیرہ جندے تہ ہلکنو پونا نا جیل ٹی، پدان ہمودے تخاسو۔ اور جندے تہ ہلکنو، خلق ءِ تہ خلتنو۔ پائے بر کہ وڈھ ٹی جنگ مس۔ ہراڑے پائے وڈھ ٹی جنگ مننگ ٹی ءِ، اور دا انگریز نا بسنے فوج آک۔ ہنداکا راہی ہلکنو، داسہ اوفتا دارو کنتو، ہندا کٹوکا تھوفنگ نا، بیرہ رائفل اوڑتونے، پین اسٹ ئسے تونے تا، ہنداکا ہمو سرڑو آن داکا دا پھب ئنا مشان ہنانو، ہمیڑے اوفتا علاقہ نا پن دیرے ہمو انت کہ ارے، دودکی، دودکی ٹی کہ ہنانے، دودکی آ او داوسکا ہنتنے مچہ دائی مسنے۔ کہ اے جنگ مسنے، شہید کرینو بندغ آتے، پارینو انتے، نورا پائے، نورا مینگل مر گیا، دا چمچہ مریک نہ گڑاس حکومت آتا۔ پائے صاحب، او ہم کھسک انگریز پابو، ٹھیک ہے، کھسکنے۔ پائے اڑے تینا رعب ءِ نشان تین انگریز پائک۔ رسال دار مالو پاریرہ نا، ہلی تا گڑا بھلا مسکہ، اس دا تینا ہندن با علاقہ ٹی نن گشت اس کینہ تاکہ دا بندغ آتے ننا رعب ئنا خبر تمے۔ ہندن بسر ہنائے مستی نورا مینگل پائے اڑے کفتار بننگ ٹی ءِ۔ گڑا پائے جنگ ٹی گڑا مسخرہ کریکہ سنگت آتو، اڑے ہُررے کفتار داسہ بننگ ٹی ءِ۔ خلق اسے انگریزے بٹے، ولدا پین اسٹ انگریز نا ہنا بڑزا کننگ کے۔ پائے اڑے دا ڈھونڈا ءِ بریک ایلو خلق تا۔ انگریز آک ہمو کہ پاریر نورا ءِ کھسفینن، پائے دا دیر ءِ کہ ننے خلنگ ٹی ءِ، نم پارے نورا مینگل کھسکنے۔ پین اسٹ پارے تا نورا ہندا دے، او مالو نا افس، ہرا بزرگ آتے شہید کرینرے او افس۔ ہمو لشکر ہموکا نرا، لیکن دا بندغ آتا ای پاو جرأت نا اور اوفتا انت ئنا اس، دادے دین سمجھارو کریر۔ اور اوکا پد داسہ ہموڑے نوشیروانی نا بس اس بھلن۔ اونا تین تو اختلاف اس نوشیروانی نا، نوابی نا زیہا ءِ کہ دیر نواب مرے۔ او بس اس سردار درائے خان مہندا، خان مہندا ابا ءِ پسند خان۔ تو داڑا بس اس کہ نی کنا مدد ءِ کر۔ گڑا نورا مینگل ہنداڑے مس، جنگ تسکہ، رائفل تا خراب مس۔ یرا امر جوڑ کرفیو تا، دیران جوڑ کرفیو تا۔ یرا ہنا خاران والا الو ننا سنگت نوشیروانی، ہموڑا کاوہ، گڑا ہمو کنے جوڑ کرفوئے چوئی تا۔ سئے ہندا کہ ہنا ہمیڑے خاران ٹی، ایدے پارے کنا رائفل خرابے، چھٹانس نے نورا، خدا ہیس نے، داسہ نے کہ پوسکنو رائفل ہلیوہ، افغانستان آن درے جاگہ سے آ خاچفینے، تولفینے تہ۔ افسوس ہندادے کہ ننا گڑا بدبختی، او بدبختی پاننگ پین انت اس؟ انگریز ءِ بنفے کہ دا بندغ کنتون پیدا لیٹو کہ جاگہ ءِ تینا ہنداڑے سپاہیک بسو ہلکو تا ہنداکا۔ ہموکا ہفیر دریر تہ، گڑا اوٹی گڑاس پارہ کالا پانی آ، لیکن ہرا زیادہ کنا بنوکے حیدرآباد سندھ ٹی اودے قید کریر۔ ہموڑے تخار تہ، لیکن اسہ ہیت اسے عرض کیو، مجاہدک تو مریرہ، پھانسی بریک، دا کل گڑا مریک، سزاک مریرہ۔ داسہ اوکا پد دا ہروئی ءِ کہ ہرا اونا میراث ءِ، اونا انت اوکا پدا واپس ہتیرہ، او کہ شہید مس اونا انت ہتیرہ، پچ ئنا اسہ جوڑہ سے، قرآن شریف اسے۔ واہ نورا مینگل، قرآن تو صحیح اسک، سچا اسک۔ أولئك الذين هدى الله، اللہ پاک پائے، مست ئنا تے ہرافتے ہدایت تسنٹ، نم ہموفتا طریقہ غا چلبو۔ ادا نورا مینگل قرآن نا تلاوت کریکہ، نورا مینگل قرآن نا زیہا عمل کریکہ، تو او دا دنیا غان ہنا ہمو ڈول ءِ۔ داسہ مول صاحب بنفینہ مے، داسہ ہمو اسمبلی ہال ٹی سلوک اسن، رستیو اسہ بندغ اس ہمونگان اسٹ ءِ ہیس۔ کنے پائے مولانا دا ترکی سے ملنا، ای پاو تعرف اللغة العربية، اے ترکی ءِ پاو عربی ءِ چاسہ؟ پائے ہو۔ ای پاو نن نم کہ ہندن کرینن، 60,000 فوج نما خلاف بننگ ٹی مسنے۔ ننا دا بلوچستان نا ایریا بش مسنے، اوفتے جنگ تسنے، کل ہناڑے رکینگانو۔ اور ننا مورچہ غاک اینو اسکا مش تیٹی اریر۔ اور ننا اسہ بندغ اس نورا مینگل، اونا مورچہ غاک، تعال معنا، ای پاو بر نن تو نن دین نشان تینے۔ ہنو مستی مس پیشانی ءِ کہ چوک کیک۔ والله إلى الآن داوسکا اریر، ای پاو داوسکا اریر۔ تو الحمدللہ اگر نن تینا تہذیب براہوئی نا ہرن تو ننے ٹی الحمدللہ خوبی مسنے، داسہ ہمو خوبیک بایدے ننے ٹی پیدا مریر۔ ہمسایہ تو جوان مننگ، نیاڑی نا عزت ءِ قدر کننگ۔ نن تو براہوئی تو ہننے کہ جنگ مرے، میڑہ کہ قرآن اس دیس اسٹ، نیاڑی اس کائے اسٹ۔ ہاں، ہرا کہ گڑاس شریعت آن خلاف ہم مس، گڑا ہرا قوم ئنا مرے بندغ، اونا گڑا زور خلپ اونا زیہا ءِ۔ نمیان گزارش ءِ کہ تینا مست ئنا تا پائے بندغ ہیت آتے بنے، گڑا اوفتا زیہا ءِ عمل کے۔ نورا مینگل اسلام کہ کرے، دین کہ کرے، داسہ ننا گڑا کاریم ہندادے کہ نن ہم غریب آتا، مسکین آتا یا غلط انگا تحریک آکو، اور ہر زمانہ نا جنگ مختلف مریک، دا نمے خبر مریک۔ اے زمانہ اس زغم اٹ جنگ اس، اور ہندنو زمانہ بریک بیرہ زبان اٹ جنگ کروئی ءِ، علم اٹ جنگ کروئی ءِ۔ داسہ نن تینا چنا تے علم ءِ خوانفین، براہوئیک علم خوانیر، اور اوکا پد انت مرے؟ ہمو ملازمت آک، ہمو نوکریک کہ پین تینا بریرہ دوئی کیرہ تہ، بجائے دانا کہ ننا چناک مش تیٹی تکلیف کنیر اور ایہنا بندغ آک تینا مقصد آتے اوفتان حاصل کیر، دا ٹھیک اف۔ گڑا براہوئی نا ہندادے تینا اولاد آتے سنبھالے۔ علم، علم کہ بندغ تو مس، گڑا اوکا پد کل گڑاک آسان مریرہ۔ یعنی جنگ ئنا دا وخت ءِ ہرا جنگ ءِ، او علم ئنا ءِ، ہر کس تو علم مس، تینا چنا تے نن خوانفن، اور ہرا اخلاق آکو ننا اسلام نا، براہوئی گری نا اخسو کہ ارے، اسلام نا ہمو تو ہمسایہ کہ تینا کہنگ، دا وڈھا ہمبو، داسہ او پیرو مراں دہنی ہموڑے جاگہ سے کرو نا خیر کیرہ تا۔ بنگن رے دانا کسہ ءِ۔ او امر مسنے، کرو ئسے اسٹ تو تمانے، ایلو نا او تارو ہموڑے مسنے، بسنے کرو اراٹی تہ، اے بسنے خلنگ کہ تہ پاڑے بفیس کنا، بسنے ای داسہ باوٹ مسوا کنتو۔ پائے اچھا نی دیرس کنا دشمن ءِ تورس، پائے ای اسل نے انت کروفٹ، سلیس کرو کہ خلق زمے، دادے کھسفے، دا بس جنگ کریر کریر کھسکر چناتے تینا کھسفیر۔ تو دا انت ئسک؟ ہمسایہ گری نا، دا ہم اسلام پائے تے بر کرو کہ کھسفنگ نا اف، یعنی تینا ہمسایہ تو بندغ جوان مرے، اسلام دانا ننے تعلیم ایتیک، تو ننا کہ تحریک ریشمی رومال آک اسر، دا اوفتا مجاہد آک اسر۔ اللہ تعالیٰ ننے نمے تینا ٹھیک ءِ، براہوئی گری نا اقدار آک انتو، نن ہراکا بسنن، لیکن ہمو گڑاک کہ ہرا شریعت آن خلاف مسن، نمے آن گزارش ءِ، ابا دادے گڑا نن تینا نیاڑی ءِ خون ئٹی تین، جنگ کرینو تین تو نیاڑی ءِ ہرفن خون ئٹی تین، اسلام دانا اجازت تفک، تو اینو اخن ئنا براہوئی گری مرے، لیکن اوٹی ہندا مرو کہ نیاڑی تے خون ئٹی تننگ نا اجازت اف۔ اور تینا کہ ارے لب کہ پیسہ ہلین، مثال دا ننے ٹی ارے براہوئی تیٹی ہننو، لیکن اوفتے رماغن ابا دا اوہن افس، ہموہن او اللہ نا مخلوق ءُ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، کس اسے نا مسہ مسڑ مریر، علمہن و ادبہن۔ علم دین ئنا ہیل تیتہ، ادب ہیل تیتہ، کہ دہن بش مہ چناکہ، دہن تولک، دا خدمت آتے کر تینا اراٹی۔ قیامت نا دے ہمو بندغ کنا خشان دہن سلوک مرو۔ دا ارا پھینڈی نا نیام ٹی پین افک، کنا خشان ہمو باغ بس سلوئے کہ ہرا تینا مسہ مسڑے دین ئنا علم ہیل تس، کاروبار اس رماغا تہ تینا اراٹی کیک، درزی گری سے، پین گڑاسے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا ترغیب ءِ تسنے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، کسے نا لمہ ءِ اونا مون ٹی ہرک، اماں ءِ تہ اراٹی ہنا، اللہ دا کنا اماں، دا کنا اماں کہ ارے کنت کہ خواری کرینے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، دادے قبول تموکو حج سے نا ثواب رسینگو، گڑا او بہا کپن نیاڑی ءِ اور نیاڑی ءِ خون تیٹی تفن، دا عزت ءِ کین کہ ہرانا وجہ غان ننے دا ثواب رسینگک، اماں نا چہرہ ٹی ہننگ آن ثواب رسینگک، مسن تا کہ ارے خوانیفنگ آن دا ثواب رسینگک۔ گڑا اسلام ہم ہندن پائک، ننا براہوئی گری ہندن مرے، شریعت آن خلاف مف۔ اللہ تعالیٰ نمے خوش تخے۔ دا موضوع آ نما ہیتاک مرور، نورا مینگل ایلو اونا سنگت آک کل ئنا زی آ اللہ مغفرت کے۔ خان محمد زرکزئی اسک، سلیمان اسک، ایلو کل ءِ دچا ہرا علاقہ غاتے اسکا ننا دا انتاک مسنو۔ اللہ نما دا پروگرام ءِ صحیح نمونہ ئٹ پورو کے، امن ئٹ پورو کے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔